Ватан, шинди джад ватанмы бун. Ватан инсаныс не вуджаб ширин баванла, догъма баванла, гьемла бахт инсаны ве игитий ватаны. Шукур гьеъэ, улуймун гьаятени, алданмишкен семеке гва чакканий, дагъамда васиф кьелиб вуккигна ватан. Яшайишин яӀкьыл йикӀир элматӀа, гьунар халкьээ эхье хаӀтра кьиматӀа, хылякъа гидеэхье карак сематӀа, четинна васиф кьелиб вуккигна ватан. ЧӀиел инсан джун раӀгьатра эйхье, джилал йигъыни халяъ селимра эйхье, югни-писни йигъын саджигыйбы эйхье, сувабишее вукӀее вуккигна ватан. Хала кӀушакъ агъа хьаӀгъаӀн гъу умал, геш чизы гъалехъ шиле аркӀын сомал, кӀылдийхъан багъыбы къийкӀырын кумал, нехӀуб идевканас вуккигна ватан? Дешдам мише сувакӀе сукӀабна, йохкенше мыкӀкарши йикьаӀл къабна, лахха гъурабакӀва хизан сабна, нехӀуб идевканас вуккигна ватан? Гъилина йикьаӀл шала кьидмина йицӀа, гьаркъын гуза гармайлени гевацӀа, едина загьмат хеппа шоле девацӀа, нехӀуб идевканас вуккигна ватан? Доккъаз ягъана ийкар, вуттус икъикар, гени зулмука яшавка ийкар, къари иччана къасна деш ахир ийкар, четинна шос укӀид вуккигна ватан.